Ɩbɩna kazɔɔ. Koobiya alaa na abaalaa, mɩnyɔɔ wumba mɩnwelesi abe Tem YouTube rɔ na, ɖɛɛzɛɛ mɩɩ. Mɩna kokari, mɩna welesi ba ngbeere. Sinje, ɖanda sɩ ɖɩkabsɩna ɖɛdɛɛ laakaarɩ ce. Ɖɛbɛɛ na sɩ Tem welim, ɖooɖoo bɔ akɔnta na ɖa tɩta. Sinje ɖangabsɩna ɖɛdɛɛ laakaarɩ ce. Kaɖaa kaɖaa na ɖɛnbɛɛ nkalɩ ɖɛ tokoro daa naanɩ abɩ dɛ na ɖɩkabɩsɩ yaadɩ ɖɛ faranɖɩ. Ɖɩkabsɩna ɖa laakaarɩ ce. Ɖo ɖangbɛlɛm kalɩ Tem daa kalɩ na yaadɩ. Lee ɖo na ɖanzan kalɩ ɖɛ faranɖɩ naanɩ. Ba weeni ɩkabsɩna ɩdɛɛ laakaarɩ ce. Mɩnna ɖaŋma ce sɩ kakpɩŋa. Kakpɩŋa. Yaadɩ daa na mɩnɩ na ba ɖa yaa sɩ kakpaŋa. Ɖanyɩ sɩ tenki daa wɛna bo daa wɛna kɩdɛrɛwʊ, ɖa ga wɛna foozo. Ama ɖa nɩɩ ɖama. Wena yaa sɩ kakpɩŋa na wena yaa sɩ kakpaŋa na barɩŋa tɔnkʊ ɖon tɩtɛngɛ. Yele na français daa 200. L'idée ɖɛ faranɖɩ na rombe sɩ tɔ alfa nɔɔlɛ. Nga ɖayaa kakpɩŋa bɩlɛ. Ɖana lenge ɖɩn cero sɩ lɛŋa. Na mɩna baŋma sɩsɩ kakpɩŋa na akoo na kʊrʊ fɛyɩ. Kakpɩŋa na akoo na kʊrʊ fɛyɩ. 219 nbɩlɛ français daa. A ɖeedi bɩdɛ, kalɩ ɖa, ɖangalɩ ɖɩfɛyɩ ɖɩfɛyawɩ. Kakpɩŋa na akoo saalaa na kʊrʊ fɛyɩ. Kakpɩŋa na akoo saalaa na kʊrʊ fɛyɩ. Kɩlɛ gɛ français waayaa sɩ 229. A ɖeegedi bɩdɛ ce, kakpɩŋa na akoo saalaa. Kakpɩŋa na akoo saalaa. Kɩlɛ gɛ français waayaa sɩ 230. Kakpɩŋa na nɩɩnaaza na saalaa na lutoozo. 298. Ɖewelesi kazɔɔ. Ɖeedi ndɩm bɩdɛ. Kakpɩŋa na nɩɩnʊwa na kʊrʊ fɛyɩ. Kakpɩŋa na nɩɩnʊwa na kʊrʊ fɛyɩ. Kɩlɛ gɛ 299 Farasɩ daa. Ɖanda sɩ ɖiti bɩdɛ. Kakpɩŋa na nɩɩnʊwa. Kakpɩŋa na nɩɩnʊwa. Kɩlɛ gɛ 300. 300. A ɖeedi bɩdɛ, ɖana ce. Kakpɩŋa na akoo keeniire na saalaa na lutoozo. Kakpɩŋa na akoo keeniire na saalaa na lutoozo. 398 nbɩlɛ Farasɩ daa. A ɖeegedi cero kegbiiri nɔɔŋa. Kakpɩzɩ na sɩlɛ na kʊrʊ fɛyɩ. Kakpɩzɩ na sɩlɛ na kʊrʊ fɛyɩ. Kɩlɛ gɛ 399. Bɩwɩlɩ sɩ kakpɩzɩ na sɩlɛ kabɩɖʊ kʊɖʊm. Kakpɩzɩ na sɩlɛ na kʊrʊ fɛyɩ. 399. Ɖangabɩsɩ fʊkɩna. Yaadɩ ɖɛ faranɖɩ nbɩlɛ yawɩ. Ɖɩbɛɛ yaadɩ daa sɩ bɩlam bɩna kalɩ ɖɛ ɖɛ yaa ɖɛɛ lɩ wanlam bɩna bɩnɖɛ. Ngɩ na kalɩ daa cɩɖa gala sɩ kakpɩŋa na ɖasɩ 200 nbɩlɛ. Yaadɩ daa nɛ ɖayaa sɩsɩ yisi na sɩlɛ. Yisi na sɩlɛ. Nɩɩnʊwa nɩɩnʊwa nabʊlɛ nbɩlɛ. Yisi na sɩlɛ. A ɖeedi cero sɩ lɛŋa. Yisi na sɩlɛ na fuu na keeniire. Ɖana 219 kɩmmɩlɛ. Yisi na sɩlɛ na fuu na keeniire. A ɖeegedi bɩdɛ 229, kɩlɛ gɛ ɖayaa sɩ yisi na sɩlɛ na fuwe naalɛ na keeniire. Yisi na sɩlɛ na fuwe naalɛ na keeniire. A ɖeegedi 230 Farasɩ daa. Yaadɩ daa ɖayaa sɩ yisi na sɩlɛ na fuwe naadozo. Yisi na sɩlɛ na fuwe naadozo. Ɖanda sɩ ɖiti bɩdɛ 298. Yisi na sɩlɛ na fuwe keeniire na lutoozo. Yisi na sɩlɛ na fuwe keeniire na lutoozo. A ɖeedi bɩdɛ français daa ɖana 299. Yisi na sɩlɛ na fuwe keeniire na keeniire. Yisi na sɩlɛ na fuwe keeniire na keeniire. A ɖeedi bɩdɛ Farasɩ daa 300 nbɩlɛ. Kalɩ daa, yaadɩ daa ɖayaa sɩ yisi na sɩdoozo. Yisi na sɩdoozo. A ɖeegedi ce 398. Yaadɩ daa ɖayaa sɩ we, yisi na sɩdoozo na fuwe keeniire na lutoozo. Yisi na sɩdoozo na fuwe keeniire na lutoozo. A ɖeegedi ce Farasɩ daa 399. Yaadɩ daa ɖanyaa sɩsɩ yisi na sɩdoozo na fuwe keeniire na keeniire. Yisi na sɩdoozo na fuwe keeniire na keeniire. Mɩna kokari, mɩna welesi, sinje bɩɖʊ bɩla yɩnɩ yɔɔ cʊkɔ, ama ɖafɛɛ ɖafɛɛ bɩnjɔɔ. Mɩna welesi, Ɩsɔɔ ɩsɩna ɖa, Ɩsɔɔ tala ɖa cere wɔrɔ. Abe Tem wɛɛzɛɛ mɩɩ. Igama ni mbo mumbo jo igama. Igama ni mbo mumbo jo igama.